Rŏng ta mĭt. Tâm nau tâm mpơl kâ ŭch tâm ƀon, ŭch ƀai. Tơlah sa kla rah răk mbiê. Răk mbiê ƀai kơ rpai. Ueh ma yơh, phung khât tâm Kôranh Brah, Brah Huêng Brah răng nanê̆, gay ma khân păng, yor lah khân păng tĭng groi khân păng. Kăl, dăn bơkati, bisa năp. Sư tâm lĕ rŏ hên may Brah Ndu, gŭ ndrel tâm ăp nơm hên, may gŭ lao tâm ăp nơm hên, bă dăch, bă ngai, tâm rĭng ndrel tâm năp vơl, may gŭ samƀŭt nar aơ, thì khân păng geh nđa đŏng, jêh nau rƀŭn, nau mbơh sơm, jêh kah gĭt đŏng nau păng hŏ sât ma may jêh, ơ Brah Ndu. Gŭ ndrel tâm ăp nơm hên, ê lor hên lăp mông rƀŭn aơ, ơ Brah Ndu, may gŭ ndrel đŏng tâm nau la program, ơ Brah Ndu. Ndrel kah hơk ueh may khân păng, jêh gŭ ndrel đŏng ma nơm pă nau Brah Ndu ngơi, gŭ ndrel đŏng, ơ Brah Ndu. Gŭ ndrel tâm lĕ ngôi phung hên, gŭ hên lăp mông rƀŭn aơ, lĕ nau hên kan hên ƀư, geh ma ueh ma nau ƀăn ƀăn, tĭng nâm nau ŭch, gŭ ndrel đŏng, gŭ ndrel hên lăp đŏng tâm program rƀŭn aơ, jêh kon mbơh sơm, jêh nau kon dăn tâm ban tĭng bĭt săk Kôranh Brah Yêsu Krist. Amen. Jêh ri klaih bơh hŏ sŏk jêh. Yor lah ntŭk nây jêng ntŭk ma krâm, mâu geh ntŭk rngot, mâu geh ntŭk jêng he mra mâp du nau nây tâm nar kandĭt na jêng he ma. Tâm kan dâng he kâp rnăk sa, nkoch bri, jêh ri răk pa tâm u sư, ăn du nau nây, tâm u sư ngot. Tip na. Tâm sĭt lah ueh đăng ma ngih Brah si sai kơ lŏ đăng bri sô nê, tay mông ăn hăn ma rngot ndrel ma rnăk sa kơ si, jêng jêk ma ngih Brah đăng jêk ma rnăk sa đăng jêng jêk ndrel nê jêng sĭt lah ueh nau. Nê, tê rĭm nê, gĭt nkoch kleh nau rêh du nô Sem mbơ̆ Lot, lor lĕ nê gâp tăng kuh mbah lah ueh tât ma kuh Kôranh nơm nti jêh ri gâng kan ngih Brah, tâm ma lĕ ban ngăn ndrel, tâm lôl, geh măt đĭng nar aơ, gâp dăn jao nau ueh lăng, jŭ khâl tâm nau rŏng Kôranh Brah Yêsu Krist he. He lĕ ngih Brah, gâp dăn ntang măt rnăk sa, nkoch geh nau rêh du nô mbơ̆ Lot aơ, nô gâp moh păng Sem. Deh păng khay 1, lơ 4, năm 1974, ti năm ngăn bê. I năm i khân păng ƀư ta nĕ nĕ, bu na têh i samƀŭt pa i, bu ƀư ta căn cước nĕ. Bai tơ jêng hŏ tât 54 năm păng. Mê̆ mbơ̆ gâp deh, hên jêng geh sĭn bunuyh, yuh bôk dak jêng moh păng Plôn. Plôn nê moh yuh ta mbơ̆ Lot ri, ma Chan nê, Tôn nê, ma Nkhôn, ta bi Trun nê, Nôk nê. Ma Thai yuh gâp, ma Đan nê. Ma Sem tât păng, păng jêng lah rêh prăm bơh. Ma Tem, ma Hap nê, Nhem, Plek. Jêng gâp nơm. Ƀen nơm jêng Nem oh tŭp lu tŭp nê, kơ hên nê. Ya a jêng oh nô hên, oh tŭp, nô têh. Hên jêng nô mbơ̆ Lot jêng păng rêh prăm. Tâm rnăk sa vâl hên, mê̆ mbơ̆ hên jêng moh mbơ̆ Kơm Năk Môt, mê̆ gâp jêng Piơt, têh kuăng ta ƀon ta Bông, ta Bu So nê, kuăng bi đăp ta nô, jêng gưl geh rnăk sa, nô hên lŏ hao têh, jêh ri kuăng hao ndăm, tât năm tuh hăn jêt ta pe, săp ur ta Quảng Trực, jêh mâu ôh păng sĭt băk, i păng tâm săp ur sai jêh ri bă oh kon, păng geh kon bôk dak moh Lot Quên, Quên jêh lah kon i năm e nơh, i he khât nơh, ƀư sa mê nơh, jêh lah khay 4, lơ 2, năm 2023.